An jefes, oficiales wan soldado de la División Arenas. Tlen tonochtin otikchiayayaj, yotikitakej. Axkan, yewa non omochiwaskia axkan noso mostla. De nan moxeloskia de nekatej non akijkej kitlakachiwan in Venustiano Carranza. Yewan aik nanmechmapalewijkej, nian aik nan wel titlasotlakej. Iwan kemaj nanmechtlalilijkej miak nekajkayawalistli wan miak nexikowalistli. Ika non kuali inkitakej de ke amo nanmechtlakapojkej. Kinekiaj kikokoskej nanmomawisolos wan nanmechtlajtlaksaskej. Nonkes aik nanmechititijkej nepechteka okichmatilistli. Non aik mochia de nekatej okichtin tlen kajsikamatij san de tekotlasotlalistli wan de nepechtekalistli, tlanekilistika yopa, wan de netlakamatilistli, itlaka tlampa, ipan tlen tewaxka wan itech akin tekitl kichiwa. Non neixkuepaloni ipan amo kuali tlajtoani nanmawisotia wan kitlipoloa neka inamikilistli de nanmotlajtlakol. Tewani tlen tikchichiaj man tlajtlani ipewaloni netewilistli wan nesetilistli de tonochtin timotewianimej itlampa se bandera. Wan ijko moweyichiwas non neyolosetilistli, tlen aik kitlaniskej nonkes tekamakayajkej wan nochtin akijkej kinmikawia non kitlakachiwan carrancismo. Tewani, ika nochi toyolo, tikmatilkawaskej nan yewajka nexikowalistli. Tanmechyolewa nanmonochtin, iwan aki kinekis de namewa nanmopowaskej itlampa tobandera, ka wel yewa iwaxka in altepetl, iwan tonawak nantekitiskej ipampa nesetil netewialoni, yewan nan axkan iwan axkan in okachi weyi tekitl tlen tikchiwaskej ixpan totlaltikpak nantsin, mijtowa patria. Man tiktewika neka amo kuali okichtli Carranza. Tonochtin wel yewatl totekokokayo. Man timopalewika tosepantlampa, iwan ijkan tiktlaniskej neka weyi tlanawatile, ipewaloni tlale, libertad wan justicia. Man tikumplirokan toteki de netewiloanimej mawistikej wan kimati tlen kichiwaskej. Nan, tlen weyi wan tlen tlaltikpak tlasonantsin, nanmechyolewa nin Cuartel General den Ejército Libertador. Ika non nikchiwa nin tlajtol tlanawatilistli. Iwan nochi nekatej akijkej kitsiskej tonetewilis, yewatl man ye akin sasa, kipajpakilispias weli wan melawak kuali inemilis. Itech inin yawi tomawistika tlajtol de kuali okichtin wan de kuali netewiloanimej. Reforma, libertad, justicia y ley. Cuartel General, Tlaltizapán, Morelos, a 27 de abril de 1918. El general en jefe del Ejército Libertador, Emiliano Zapata. Nota: Tiktlajtlajtia imak ajsik inin tlanawatile, man kipapanoltili nochtin okichtli de non altepemej.